Issoras muohtajagit olles 60-lohku. Ja min siida jođii 63:s dego lulás mánábuot ala. Ja de lei dakkár dávda 66 dálvves. Dálvi maid gohčodedje ruodnu. Na sitjo geahpá ja varra, na varra goikkai ja eanaš čearpmahat. Ja de bođii roassu 67:s. Ja de fas dat issoras goavvejahki 68:s. Dat ledje muohtadálvvit ja buollašat. Muhto dieđusge dakkár gassa muohta, na guohtun dat gal dieđusge lea, muhto ledje die hirbmat garra jagit dien 60-logu gaskamuttus. Nu ahte dat siiddas dalle, hui buorre, nu dal 75:s. Na gal lei unnán muohta ja nie dal de, ja de heargeráidu mis bisttii dat gitta dan 68, dat lei vel maŋimuš ráidu, mainna manne, mainna manne davás. Muhto dat maid min olbmot dahke, ja dat maid mii, mainna mii birgeheimmet, na čearpmahiid ja dien, dalle lei dološ olbmuin dat dáhpi ahte luovasiid gal rátke sierra, eai ge dárbbaš dohko davás čoavjjetealu mielde. Ja mii dien álggiimet bargat 66:s, gitta 75 rádjái, na loidá, 76, čieža, na. Ja dat gal lei dieđusge dien dáfus gal, na de eai leat čearpmahat mat dal báhcet dan luovasealu maŋŋái. Dan áigge gal ledje olu čearpmahat olbmos, dat lei dat mii sii juoga bargit. Ja lei varit ja varis boazu ja áldu mii lei gávpeboazu. Ja de vel gullá dien, mii leimmet dalle olu nuorra olbmot, gal lei stuorra siida, mii leimmet olu nuorra olbmot šaddamin oktanaga. Nieiddat ja bártnit ja nie dal. Ja dat lei hui buorre skuvla, diet heargečora. Vielppis beatnagii ja nuorra olbmui. Ahte aiston dasa dien ovddasvástádus, dan gal, na ja gal dalle lei nie, galggai vuoru mielde iđit mun. Go lea heargečora ealu mielde. Ja nie dieđusge heargečora várra gal hirbmat dápmá beatnaga. Ja die lei hirbmat buorre skuvla, ja dat vel nubbi, na oahppat gohcit ja gánske dola bidjat ja dakkár diŋggaid. Na mo de lei go heittiidet dan ráidostallan? Na de bohte skohterat. Vuosttaš skohter gal bođii 65:s, muhto dat gal lei ain han ovdal go dálvi. Na ja de buoret diekkár skohter lei dađistaga ja 68, dat gal lei dieđusge dat sivva maid, dalle lei goavvi, ja dalle lei dat eallu, ja dat ovdal ledje mis šaddamin máŋgga láhkai, de lea mis botket dan luovasealu lulás dohko Áimmačerrui. Ja de nie njoammut, aiston, ean botke, dat mat vedjet dat juo mannet ja earát báhcet, de heajut eai veaje ja dohko mii njoamuimet guhkás giđas. Olu orui vai mat jápmit gal dien gaskkas. Dat gal dahme. Naba dalle go, aiston, go doddjui dat eallu, mo dat olbmot, ledje go suorganan? Na suorganan dat gal ledje, na dat gal lea luonddus. Dat gal lea sihkar dat ja dat lei gal, na dii, sámi váldá, lea váldu dan, aiston, na sihke dorvu ja dat sakko dat gullat, amma ii gávnna ráđi. Mun in gal dieđe, nu mo dan áigge lea, aiston, dakkár eará veahkki nu mo gal. Dat lei ba gávdnomis. Juohkehaš dal fertii birget iežainis, aiston, man nu láhkai, muhto dieđusge nie stuorra siida ja dat ii go, na dieđusge muhtin lea várra eambbo go, go eará, muhto doppe lea fas olbmot dan mađe ahte ii dien dáfus čuohcan dan siidii iešalddis gal. Na ja de lea, na lea guokte, mat maid bulle. Dat lea maid diehttalas eará mii guoská dies ahte ledje dávda ja diekkár. Jovnna Lemet go lea gal, Ánderas Máhte mánát dan ovccis. Na rátkiba, na 65 skábma. Ja leigga 66 dálvvi ja Mihkku vel Eassoskáiddis. Dat gal birgehii gal, dat dan guovtto ellui ii njommon dat ruodnu, bođii maid min siidii. Ja eai sii váldde ornege dan guokte, ja mearrá mun járgga dalle jo gealddosieđa. Dat beassaba geassái dohko. Na dan guovttos dat gal lea biri, dan guovttos gal, dat eai vuolgán ja mii han čearpmahat ja dakkár. Ja ledje beare čearpmahat, eai fas stuorát bohccot. Na mii dan, aiston, guhkes eallimis boazodoalus, mii lea juo, mii lea báhcán eanemus muitui? Na dat lea diet báhcán gal diet, ahte mun gal, gii lean, aiston, álgán dakkár boazohommái. Na dat gal lea dieđusge, dat gal bisána muitui goit. Ja de ovtta nuppe ládje šattai jo measta dego dábálaš ahte bohccot gal jápmet nealgái. Na ja mun logan dat mii dalle lei, dat lei ovtta nuppe ládje dego, na dan ja go, dan maid olu olbmot de, de sáhtiimet luovasealbmodagas. Die lei dieđusge dakkár, mii dan, mii sáhttá gohčodit dakkár ahte eastadit daid vahágiid, dan šattai ovddabealde njummut dahje doapmat geasseorohahkii guottetbáikái. Na ja dieđusge dat mii buot stuorámus gal bođii min áiggi, dat mii gal lei dieppe 70-logu loahpageahčen, 80-logus. Na dat gal bohte njealjejuvlasihkkelat. Na dat gal lei jo olu buoret bievlavuoján ja mii vujiimet gal olu juo ovdal go njealjejuvlasihkkelat bohte skohteriin ja reahka maŋis. Muhto gal lei dat njealjejuvlasihkkel ja lávejit go mii leat hállan, na mii beassat dán áiggi dahje dien áiggi ahte. Ja mun láven nie, jus okta livččii mus jearran dalle 80-logus ahte maid don háliidat, njealjejuvlla dat vai skohtera, dakkár stuora skohtera. Na mun gal livččen lohkan, njealjejuvla lei galgat boahtit ovdal go skohter. Na ja mii gal, ii stuora skohter, dat álgoskohter mii bođii 63:s, dat gal bođii deike dáppe dego láistan dárrumastta. Muhto dat lei goastan ja lei goastan maid. Dat lei vuos unni ja vuollegaš, dat lea gal vuodjin bierggas ovdal gassa muohta. Na ja dat mii njealjejuvllas, na dál de gal goastá dat niesti, lávvu, bivut, na dál de gal lea hearrádilli. Ja dieđusge juvlavuoján bievlan, na dat gal, na gal goastá. Ja de vel dieđusge dat ahte, nu mo dieppe čakčat. Na die juvlavuoján, mii gal álggiimet árat johtit, ii dál leat gal heargeráidu. Na mii gal goastat vuolgit bievlan. Ja dat lea maid dieđusge buorre bohccui. Dieđusge aiston šattai doppe beaddit áiddis gitta dassá dálvá. Na boazodoaluhan lohket dakkár riskaámmát. Leat go goassege nie duođas ballan? De lean mun, na de lean mun, na mun rivahan, na go, dien sáhttá gohčodit go de bohte fievrrut. Skohterat bohte ja, na mun in leat fasttit gal bártidan dainna njealjejuvllain ja go muhtun olbmot dieđusge. Na mun rivahin rápmá ja fierain vuollái. Na ieš gal bessen heakkas. Ja de mun láven maŋŋil jurddašit, ja dál njealjejuvla, dat gal olu vuollegeabbo go dál ja nie geahppa vuojánat ja ovdal ledje, dan gal hálddašii buorebut go dál. Dat lea bures gal mannan boazoealáhus go de mášiinna, na, aiston, eai leat stuora bárttit. Muhto mun láven, mus lávejit čilget, muhto mun láven dan, mus ii dat jáhkku ja dat gal lei dat áivi, ja mii leimmet vázzán dan duovdaga, mii gal diđiimet gokko lea geinnodat. Ja mun jáhkán dainna mii leat eanas áiggi rihppiin. Muhto dat mii, dat njealjejuvla, dat gal lei dat čuođi dolbi juohke. Mii leimmet buorre mehtera uvdnái boahtit, dat gal njealjejuvllas, na begga maidege, mun, dat lea du flott herat. Muhto gal leat leamaš dieđusge smávit bárttit. Gal dieđusge. Na ba leat go olu gollon? Na de lean mun gollon, na mii leat, mun gollon dahkat, na aiston nie, na olu mun gollon dien áiggi, na dat lea dálvedađaid. De lea dulvejoga gállit rastá, ja galggat bivvat idjadit. Ja beaivvi dan, ii don na oatkku oaddit, na orjut ráhkadit ja soames saji muohttá. Muhto na muohta gal, dat gal maid goas njuoská ja nie. Gal mun dieđusge, de son bánit skillet. Muhto lea buot diehtit ahte, no, mii mun logan dat, aiston mii stuora siida ovtta dahkat, mii gal álo leimmet, no, guovdamoktá gal goassege okto. Dál vuoru lea, aiston dolastallan beahtte, iskkabeahtte ealu ja nie dalde ja aiston, na lea váldit ii njuolggut ja mađe, mađe buollašit dađe eambbo fertii lihkadit. Muhto bivut dat gal ledje buorit dan áigge, dat ii gal, no, dat suoinnit, čázet, suoinnit ja sisti ja diekkár. Ja de hui goansttat ledje nevvon, nie válddiimet idjadit, de gal suinniid vel bidjat dohko čibbáhit siste, vai bivvá nohkastit. Juo. Na ba go jurddašat ahte boazodoallu lea nie olu rievdan dan rájes go ledjet nuorra. Maid don jáhkát dan boahtteáiggi birra? Na dan dat gal lea dál measta váttis dat gal einnostit. Dat lea hui váttis dan einnostit. Dat mii dieđusge rievddai go dat, ja oktii lohku. Ahte mii goas dan, aiston dan siiddastallan mii. Ja mii dieđusge álkiduhtii. Dat leat áiddit dat dál bohte. Oažžut. Nugo čakčaorohagas. Na de nu ovdal ledje de idjaguođoheamit, ahte ealu čuvvodii aiston skábma. Mii láviimet dohko boahtit de eššot mohká ja na ledje go golggotmánu álggogeahčen ja oruhit dassá dálvá. Na dalle lei vázzit dan johkagáttiin ja fáktalit ahte ii ribat rastá mannat. Ja go ribaha rastá mannat, dat gal čuovvu lohkat gal manná. Ja hilbadat dien áigge bohccot, dat ledje dakkárat mat besse olbmos. Na dat lei juo nie beanastuvvan ja stuoluhuvvon, dat ii ballan gal. Na dat gal rievddai dat go áiddit bohte duoi beale bajás. Ja dat don de buohkain dal lea fievru ja diekkár. Muhto dat mii lea boahtteáiggis, doppe lea vel, doppe dieđusge boahtá ain juoidá. Olu hállet dál dronas, na maid hui ávkkálaš biergas. Ja nubbi mii lea maid, na maid hállet dál teknologiijas, go nubbi mii lea maid boahtán ja dan gal lean mun ge vásihan, dan mađe gal jođán mun ge meahcis dieid. Na njealljelasa ja GPS, dat biellu bidjat. De beasat iđđes jo oaidnit gokko son dat eallu, de dat vuolgit njuolga gokko vikkaha beallái. Muhto dat mii guoská dan eanagáržžideapmái, dat gal orru mannamin boasttu guvlui. Dat lei dalle jo, mii leat, mun šadden dalle, galge buot, Finnmárkku duottar galggai čázi vuollái. Ii duššo Álttás, gait duottar galggai čázi vuollái. Duoppe oarjin Kvænangenis, Láisduoddaris. Nu ahte dien mun gal lean eallán dien čađa ahte dat áitá dan eanagáržžideami bokte vuos. Muhto na lihkus, dat láve gal, dat lea duohta nu mo láve lohkat, sápmelaš olmmoš ja erenoamážit badjeolmmoš. Na dat lea njoammil, dat ii gal muittal maŋos guvlui eará, dat gal geahččá beare ovddos guvlui, dat gal vuordá beare buori, go mii birget, de mii gal birget maid. Don namuhit daid áiddiid, ahte dat geahpedii bargguid, ii dárbbaš nu ovttaláhkái guođohit. Muhto rievdá go dat eallu dainna? Eallu gal maid rievdá. Rievdá dieđusge, na dat maid, dan mielde maid áiddit dahket, go beasat lávdadit dan ealu. Ja dainna lágiin eallá buorebut. Na nu mo ovddeš áigge dieđusge go čuvvot dan ealu, dat viggá čađa gaskka bieggaráigái ja nie don galget álo gozihit. Muhto dieđusge buot dal diet diŋggat, nu mo logan, mášiinnat šadde maid, dat divrui áigi, na ealut dat sturro. Dieđusge go áiddit bohte. Ealut gal sturro, ja go dus dal lei ruhtadárbu ja nie dasto. Muhto mii dieđusge dat lea boazodoalus, 76:s bođii dat boazodoallošiehtadus. Ja dat vuosttaš maid mii buohkat oinniimet ja mii gal lei dieđusge dárbu, dat lea nai buot, olles bearaš galggai birget dainna boazodoaluin. Ja dat maid dan diet, na, dat maid bođii hui árrat dan šiehtadussii, dat lei ahte dat visti, geassevistti ráhkadii ja dasa bođii doarjja. Na dat muitalii dieđusge dan ahte dat šattai buoret dilli, ii dárbbaš geasi orrut goađis. Ja dien ledje dasto dan, ovtta ledje dat infrastruktuvra min gaskkas buorránii. Naba ledje go lojibut dat ealut ovdal dien? Dat ledje nie lojibut gal dieđusge go dál, na, dasto nie ledje lojit, muhto dat hilbe de go guoldá, bieggá. Dieđusge, na, nie mo logan dat, go lea garrasit guođohan, dat hilbe de go lea hirbmat garra dasto guođoheapmi, ii jus gal báhce eallu. Ja boazu lea dakkár, dat lea dasto, de vuos beanastuvvá, jus dus lea guođohankameráhta dakkár mii ovttaláhkái višaha dan ealu, dat álgá njuolga leat juohke guovllus, ja dat álgá maid máhttit, dasto nie, eai bohccot luoitte nu muhto. Dal dien áiggi lei juo vuosttaš báhkkut, dasto ovdal go seamma, dat gal luite veahá nie ealu. Ja de iđit šaddá, de čorget dakkár alážii, vuojehedje čoahkkái dan ealu. Muhto lojit gal nie ledje, dat gal ledje, dat mii gal njoarostalaimet juohke beaivvi, dat gal lea lodji nu dat eallu go gárddis. Ja iige dat lea, dat lei dieđusge dan ollu leamaš varis ja heargi. Lei loji ealu dahká. Dieđusge dat gal lea go ferte, gal lea lodji. Ja muoralat ja rissit maid dáppe dat. Boazu ollu lodji muorasis go geađggis.